Seselwa, leve, koze, fer tande nou lavwa. Dir zot, vwar nou, nou pei. Byenveni pour ankor enn nou progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi dan nou progranm, nou annan en msye koni, Msye Jean-François Ferrari. Bonzour, Msye Jean-François. Hello. Jean-François Ferrari koni konman en aktivis politik. I'n en dimoun ki'n travay dan zournalizm, i'n en direkter avek zournal Regar, i'n osi en manm Lasanble pour parti politik SNP. Enn bann keksoz ki kekfwa i pli koni pour, i en aktivite ki ti arive an Oktob 2006, ki nou apel li Black October, devan Libreri Nasyonal. Pandan ki Lasanble ti an sesyon, bann SNP konman en parti politik ti ralye devan Lasanble Nasyonal e zot ti fer en protestasyon. Pandan ki zot ti pe fer sa protestasyon, Lasanble Nasyonal ti pe debat lo amannman en lalwa ki ti pou anpes en parti politik annan en stasyon radyo. Alor, dan sa lensidan ki ti arive, ti annan en kantite dimoun ki ti'n vin devan Lasanble Nasyonal. Dir nou en pe ki ti arive sa zour e ki ou rol dan sa evennman. Ok. Bonzour Flory, bonzour tou bann oditer. Premye keksoz mon ti a kontan dir, se si mon isi ozordi, se akoz medya e laliberte lekspresyon in en nouvo fwa vin en size konversasyon. Demen, parey zot konnen, lopozisyon pe al fer en lamars protestasyon pour zisteman remet lo latab sa kestyon laliberte e diversite dan medya nasyonal. Mwan, mon premye konba, avan menm politik, sete en konba pour mwan, avek detrwa zanmi, kapab fer en zournal endepandan dan Sesel. Pour mwan kapab ofer pep Seselwa en alternativ dan bann nouvel ki pase dan pei. Zot bezwen mazinen poudir sa ti lepok parti inik. E sa demars ki mon ti pe fer in anmenn mwan dan kaso e osi in anmenn mwan en kantite problenm avek lotorite. Me finalman nou'n reisi, dan en serten fason, anmenn bann lapres lib dan Sesel. Me sa konba pa fini la. Sa konba i bezwen al ziska kot nou kapab fer nou medya nasyonal, setadir SBC, vin en medya endepandan, en medya ki reflekte pwennvi tou dimoun. Les mwan partaz avek zot en pti komanter ki serten dimoun ki siport gouvernman i dir souvan, "Me ou dan ou zournal Regar, ou dan Weekly, ou met sa ki ou anvi." Mon dir avek zot, sa zournal, se pa en zournal nasyonal. Se pa larzan lepep ki pe ganny servi pour fer lenformasyon, oubyen pour donn lenformasyon. Tandis ki SBC, se nou ki peye. E nou, nou annan en drwa pour nou egzize ki SBC i vin en medya endepandan e reflekte nou lopinyon. Pour lemoman, sa pa pe arive, e alor, ankor enn fwa, mon war mwan pe proteste e pe ankouraz bann dimoun pour proteste pour nou kapab anmenn sa sanzman dan Sesel. Flory, ou'n dir mwan pli boner ki ou'n rapel sa lensidan an Oktob 2006, kot nou ti ganny problenm avek lapolis. Me sa ti en lensidan ki ti mark en letap dan nou listwar, en letap dan nou evolisyon politik dan Sesel. Me selman, nou war ozordi ki i pa'n anmenn sa solisyon final, sa solisyon ideal ki nou ti pe rode. Lo kote SBC, son... Absoliman. Parsyalite. Egzakteman. Ozordi, nou, menm apre tousala, nou retrouv nou avek en lalwa ki restrikte bann parti politik pour annan zot radyo oubyen zot televizyon, me an menm tan, en SBC ki li, i restrikte lopozisyon e i donn plas pour parti o pouvwar, pour zot fer zot propagann. I vre ki ozordi, sa ki diferan avek dan parti inik, se ki dan parti inik, si mon ti dir ki mon pa kontan Msye René, mon ti kapab ganny problenm ek lapolis. Ozordi mon dir, e tou dimoun i konnen pour dir mon pa kontan Msye Michel, e mon pa kontan li ditou. Me selman, sa pa anpes mwan dir sa. E lapolis pa pou vin rod mwan. Sa i en pti sanzman ki'n arive. Me selman, nou bezwen anmenn li pli lwen kot lopinyon e panse sa plis ki 50 poursan dimoun isi Sesel i ganny reflekte lo SBC. Mon dir plis ki 50 poursan dimoun akoz pa zis lopozisyon ki pa kontan SBC. Bann siporter Parti Lepep osi, zot pa kontan SBC parler. Akoz zot osi zot anvi war bon lenformasyon. Zot anvi tande ki pe arive. Zot anvi, par egzanp, konnen, be ki pe arive, ki'n arive dan sa lamars yer, ler in deroule sa protestasyon, ki'n arive. Be selman, ou kapab war en sitiasyon kot SBC i deside pa kouver sa ditou. Akoz sa i en lamars pour lopozisyon. Ouswa lopinyon bann lezot dimoun ki dan sa parti politik pou war en lot lopinyon olye zis Parti Lepep. Egzakteman. Donk se sa nou konba, e se en konba ki nou pou bezwen kontinyen anmenn li ziska zour ki nou pou annan en laviktwar politik e en laviktwar medya, kot vreman Sesel pou annan en landscape medya ki ouver, e nou pou annan en medya nasyonal ki pa en medya ki zis, parey bann Franse i ava dir, parey ki zis lis soulye sa prezidan ki la o pouvwar. Finalman, nou annan en medya nasyonal ki parey en pti lisyen, ki tay tay kot Msye Michel ler i kriy li, oke? Me selman, ki pa tande ler i annan lezot lenformasyon ki pa dan son faver. Oke, la i anmenn nou prezan pour sa protestasyon ki ou pe koz lo la. Oke, demen, Zedi le 14 Zanvye, 3er apremidi, i sipoze annan en lamars, en protestasyon ki pou arive, e sa protestasyon son main bi se pour demande ki SBC i sanze e i reprezant lapopilasyon antye. Prezan dimoun kekfwa demande, be akoz sa in arive, ki mannyer sa in arive. Nou war ki i annan en lot medya ki'n ganny servi pour kekfwa anmenn sa, pour li re-annan en protestasyon, parey sa enn ki ti arive an 2006, me sa enn li, protestasyon ki pe arive, in ganny anmennen par lepep. In ganny anmennen plito lo Facebook, social media, kot nou'n war ki dimoun in annan en kantite fristrasyon depi eleksyon prezidansyel ki'n pase, depi Desanm, kot zot santi ki zot drwa in ganny pran avek zot, letan zot sel akse ki zot ti annan ek lenformasyon devan zot televizyon aswar pour zot rezilta ti SBC. E SBC ti vol zot drwa, par anpese gard zot an liny ki pe arive, an moman ki sa bann keksoz ti pe arive, bann devlopman ki ti pe arive. E sa in fer ki pep Seselwa antye i pe demande ki sa keksoz i sanze, akoz zot pa oule tolere sa kalite latitid. E anplis ki sa, depi konmansman lannen, nou'n war en kantite manm Parti Lepep, bann minis, pe koze kontinyelman lo televizyon. Prezan dimoun i le tann lopinyon lot kote, ouswa lezot sizesyon, ki anmenn nou prezan ankor lo sa ki ou pe koz lo la. Ki ou krwar, la ki prezan sa protestasyon pe sorti kot piblik, eski ou krwar sa kekfwa pou anmennen sa sanzman ki dimoun pe rode? Wi, mon krwar Sesel pe sanze. E Sesel pe sanz bokou pli vit ki nou, konman bann lider politik, nou ti pe ekspekte. Parey ou pe dir, lepep Seselwa pe pran serten desizyon zot menm. E zot pe soulev bann pwen, zot pe reklanm bann aksyon ki parfwa, parler, bann dirizan politik zot pe diskit lo la, zot pe get son bon kote, son move kote, me selman lepep pe dir, annou ale, annou fer. Pour sa rezon, sa ki pe arive, sa protestasyon ki'n ganny schedule pour demen, mwan, dan en sans, mon vreman felisit Msye Ramkalawan, ki'n pran sa linisyativ pour li kanaliz sa lenerzi ki lepep Seselwa pe montre pour dir, annou fer keksoz. Akoz dan en pei, i pa bon nonpli ki nou les tou keksoz dan lanmen tou dimoun. I bezwen annan en serten leadership. E Msye Ramkalawan i pe montre nou pour dir i annan sa leadership. I pe propoze pour annan en protestasyon ki ankadre, ki fer dan lape, ki fer dapre bann lareg, me ki fer lot kote kot gouvernman pe dir, akfer zot bezwen fer protestasyon? Me protestasyon nou bezwen fer si personn pa ekout nou dan bann fason normal, dan bann channel normal. Mon fek pe lir lo Nasyon ozordi, ki bann driver pickup ki travay ek Land Transport, yer zot in anmar zot pickup, zot dir zot pa pou travay, zot in blok kot koltar, E en pti moman zot in ganny anmennen dan en biro, e zot kondisyon in ganny amelyore par 33 poursan. Sa lapey ki zot pou gannyen pour zot pickup in ganny ogmante par en tyer. Me fodre zot ti fer en protestasyon. Si zot pa ti fer en protestasyon, zot pa ti pou gannyen sa. E nou, nou anvi war ki bann dimoun i vini e i montre sa gouvernman ki nou pa pou zis asize pour nou konplent. Nou pou fer bann keksoz, e sa i premye, e i neseser, mwan mon dir byen i neseser ki en kantite dimoun i vin dan sa manifestasyon, i vin dan sa protestasyon, pour zot montre sa gouvernman ki nou osi, nou annan keksoz pour nou dir dan sa pei. E nou pa pou zis asize e ekri zournal, ekri papye, oubyen fer en pti interview avek lo social media. Nou pou pran nou konba, nou pou anmenn li dan semen. Sa ki nou pa pou fer, se ki nou pa pou fer parey SPUP ti fer dan lepase. Kot, par egzanp, nou ti war bonm Radyo Sesel, ler Msye Rene ti dir pour dir in ti ganny zis 3 minit pour li koz avek son siporter pour Nwel. Apre, de trwa letan apre, nou ti war, nou ti tande i annan bonm Radyo Sesel. Nou'n tann bonm Reef Hotel, bonm dan tou bann landrwa. Nou dan lopozisyon, mon krwar, e mon swete ki nou pran tou nou letan ki nou bezwen, menm si nou seve pe blan, menm si fer 38 an ki nou pe lager, nou pou pran nou letan e nou pou fer li byen. Nou pou fer li korekteman, nou pa pou fer bann dezord ki sa gouvernman ki la, anfen, bokou son bann dimoun in ale, me selman i reste ankor de trwa ki ladan. Msye Michel menm li, i konn tre byen, akoz i ti deza dan SPUP sa lepok, sa bann dezord ki zot ti fer, sa bann vyolans ki zot ti fer, e ki zot pe akiz nou ozordi, me nou, nou pa pou fer. Nou pou fer en demonstrasyon ki organize, e bomaten menm, mon'n rankontre en zofisye lapolis ki'n dir avek mwan ki swete ki demen tou keksoz i mars oke, zot anvi fer zot travay konman bann profesyonnel, e mon'n dir avek li, pa bezwen fatig ou, sel keksoz ki ou bezwen veye, se bann provokater sorti kot gouvernman ki pou vin provok dezord. Akoz sa i en teknik ki, ler manman i ti fer demonstrasyon kont NYS, nou konn tre byen ki se SPUP a lepok ki ti provok dezord pour zot kapab dir, be la, sa bann dimoun i vyolan, sa bann dimoun i pa respekte lalwa. Mwan, mon war sa demonstrasyon ki pou ganny fer demen konman en keksoz byen, konman en keksoz ki neseser dan en pei demokratik, e i pou toultan neseser tan ki nou pa ganny en lespas pour nou eksprim nou lopinyon konman en endividi, konman en parti politik, oubyen konman en lorganizasyon sosyal. Oke, ou'n eksplik nou bokou lo ki mannyer ou swete ki SBC i evolye dan lefitir, e ou'n koz osi lo sa bombing ki ti arive dan lannen 70, letan SPUP ti pe fer bann aktivite ki zot, sa bann letan zot ti opozisyon. E la, ou'n fer keksoz, ou'n fer monte en pwen kle, ki opozisyon ozordi pe fer en protestasyon ki zot in demande, zot pe fer li legalman, savedir zot annan permisyon pour fer li, bon, zot pa bezwen permisyon, me selman zot in enformen ki sa keksoz pe arive, e zot pe demann la, zot pe fer li dan lape. Ki sa bann keksoz ki SPUP pa'n zanmen fer, parey ou'n mansyonnen. En lot dernyen keksoz ki nou ti a kontan koz lo la osi, letan ou pe koz lo lekspresyon dan lapres, nou'n war resaman ki en dimoun dan nou lasosyete ki en pe kle, ki nou Sef Ziz, in resaman koz en kantite lo ki mannyer social media pe afekte ki mannyer kekfwa lazistis i deroule dan pei. Ankor li, sa madanm in dir dan son speech ki i ti a kontan ki keksoz i evolye lo kote akse avek lenformasyon pour piblik. Ki mannyer ou krwar medya i kapab ganny servi ki lo kote dimoun i kapab konpran en pe kisisa nou Zidisyer e ki mannyer i fonksyonnen? Flory, les mwan dir en keksoz premye. Mon'n get sa interview ki Sef Ziz ti fer, ti pas en bout lo televizyon, e mon'n get reportaz SBC lo sa diskour ki Sef Ziz in fer. Sa i egzakteman en bon legzanp manipilasyon lenformasyon. Zot in pran dan diskour Sef Ziz, ki en bon diskour, ki annan en kantite bann pwen tre, tre valab ladan, SBC in swazir en pti bout lo ki en pe personnel, lo sa ki Sef Ziz ti pe dir, e son bann kritik ki ti pe fer lo social media. SBC in fer en gran size avek sa. Oke? Ou a krwar konmsi zot ti anvi montre ki Sef Ziz i kont social media, oubyen social media pe atak Sef Ziz, e par ekstansyon, lopozisyon ki pe atak Sef Ziz. Annou ganny keksoz byen kler. Mwan, mon respe lakour, mon respe Sef Ziz. Si mon annan en dezagreman, en disagreement avek Sef Ziz lo en pwen lopinyon, sa i mon lopinyon. Me konman Sef Ziz, mon bezwen respe li. Sa ki, la kot Sef Ziz pe fer en fot, mon krwar, se ki i pa ankor realize ki si social media i telman aktiv e i telman agresif, i telman for dan son bann kritik, se akoz lepep Seselwa napa en lot medya nasyonal pour reprezant zot lopinyon. Zot fristre, zot dir nenport keksoz, zot kriy zot lakoler. E mwan, mon ti ava dir ki enn bann keksoz pli enportan ki Sef Ziz i devret fer, konman Sef Ziz, lo modernizasyon bann lalwa, lo anmenn bann nouvo lalwa, se anmenn lalwa ki pou fer ki SBC i vin endepandan, ki SBC i retourn pour tou lepep Seselwa, ki SBC i pa portvwa Msye James Michel. Si Sef Ziz i fer sa, i pou donn en lespas pour dimoun eksprim zot lekor, e mon asire ki sa bann kritik ki ganny fer parfwa dan en fason enzis anver li pou arete. Se lespas medyatik ki devret ouver, se SBC ki devret vin nou radyo. Annou pa kritik social media. Social media i zis en konsekans. I en konsekans. Akoz dimoun pe taye lo social media? Akoz zot napa lot landrwa pour zot taye. Konpran? So, sa i en konba ki enportan, e mwan, mon ti ava vreman ankouraz Sef Ziz e zidisyer an zeneral pour fer an sort ki nou annan sa Freedom of Information Act, pour ki nou ganny tou lenformasyon ki nou bezwen, e osi ki nou annan en nouvo lalwa ki gouvern SBC e ki rann li endepandan. Pour lemoman, i pa endepandan. Si tan Seselwa pe dir ki demen zot pou desann pour zot al proteste kont SBC, se akoz i annan en problenm en landrwa. Se akoz zot santi ki i annan en problenm. E nou bezwen adres sa problenm. Nou pa pou kapab adres sa bann dimoun an dizan ki zot, zot bann fouter dezord. Wi, zot, zot bann viktim. Nou, nou bann viktim SBC. Mwan, ler mon get SBC aswar, mon dormi mal. Mon pa dormi, mon dormi ek en lakoler. Akoz mon war tou sa kalite manipilasyon. E mon war Minis Adam, trwa zour enn deryer lot. Me mon pa anvi sa msye dan mon salon trwa fwa, trwa zour enn deryer lot. Mon ti a kontan ki si i'n koz en kou, ou fer en kou Msye Ahmed Afif, ki ti sipoze vin Minis Finans si Lopozisyon ti'n ganny sa ki zot in gannyen, me ki zot in ganny vole, anmenn en kou Msye Afif. Mwan mon ti ava dir avek bann dimoun, pa bezwen per. Vini demen, vini 3er, mwan mon pou la, Flory, mon mazinen ou pou la, e kantite nou, nou pou la, e ansanm nou pou montre Msye Michel, nou pou montre Sesel an zeneral ki nou anvi viv dan en pei kot nou ganny trete avek en pe plis respe. Pa ki nou ganny trete parey bann enbesil, parey SBC pe tret nou ozordi. Alor, mon krwar nou'n fini nou interview, Jean-François. Mon remersi ou pour tou sa bann leklersisman ki ou'n donn nou, spesyalman lo sa pwen reel la, lo kote freedom to expression ki dimoun pe rode. Nou remersi nou spektater ki regard nou. Petet nou ava revini prosen progranm. Mersi. Seselwa, leve, koze, fer tande nou lavwa. Dir zot, vwala nou, nou pei.